Kumpasudung Mising GK-sém sokké ngo Padma Mili. So, silo ngoluk réngamké takamké kinpénam agom makka ngo sé video sokki lukankapé dung. Okko émmílo MAC, Mising Autonomous Council, dém balen dokké supak lo:pé sé:ko sé:ko Chief mané ru:tumpé ikan, odokké édí édílo ikan, bulu kapé ikan, takam appíném ngo sé video sokki lukankapé dung. Dokki bojéko deri moma:pé silokké videosém ka:po lai. Mising Autonomous Council Chief Executive Councillor. Number 1, Lakshminath Pangging, 24 July 1995 dokké 10 April 1996 dítak do:pé. Number 2, Duneswar Modi, 11 April 1996 dokké 3 November 1997 dítak do:pé. Number 3, Mahesh Doley, 4 November 1997 dítak dokké 11 March 1998 dítak do:pé bí Chief doka. Number 4, M. A. Borbhuyan, 12 March 1998 dítak dokké 27 April 1998 dítak do:pé. Number 5, M. C. Brahma, 27 April 1998 dokké 3 August 1998 dítak do:pé. Number 6, Mahesh Doley, 17 August 1998 dokké 12 April 2002 dítak do:pé. Number 7, Gomeswar Pegu, 13 April 2002 dítak dokké 8 February 2006 dítak do:pé bí Chief doka. Number 8, Paramananda Chayengia, 8 February 2006 dítak dokké 26 June 2009 dítak do:pé bí doka. Number 9, P. K. Ashok Babu, 30 June 2009 dokké 21 November 2009 dítak do:pé bí doka. Number 10, R. K. Das, 27 November 2009 dítak dokké 1 January 2010 dítak do:pé bí. Number 11, S. C. Longmailai, 1 January 2010 dokké 9 July 2012 dítak do:pé bí Chief doka. Number 12, M. S. Moni Anjan, 9 July 2012 dokké 18 June 2013 dítak do:pé. Number 13, Swapnali Barua, 18 July 2013 dokké 28 October 2013 dítak do:pé bí doka. Number 14, Dr. Ranoj Pegu, 28 October 2013 dítak dokké 17 April 2017 dítak do:pé bí Chief doka, Dr. Ranoj Pegu bí. Number 15, Paramananda Chayengia, 16 May 2017 dítak dokké bí supakpé Chief dotíla dung. Silo MAC, Mising Autonomous Council dok po:pé ké:bo balen dokké supak lo:pé sé:ko sé:ko ru:tum Chiefpé ikan édé agomkém sé video sokki lukanto. Dokké sémpé réngam lok ayangko, noluk ayangko pa:tíla du:mílo ngo lédupésin odok uporot video ikodo. Dokké takamém kumpadung sé Mising GK sok agerém ngo sémpé geryar tíla du:la:dopé nolu ang asinko tolík toka, aina aimangko lukan toka, ngok imur siyar ba lumur kriam nolu lukan bilangka, luin su bilangka émna takamém kumpadung. Dokké sé videosém share toka, jate sé agom kísé ngoluk réngam so takamé kinnadopé émna takamém kumpang gela silok ngok video sogolok méduku. Aipé, Mising réngam.